Yê biă, leh anăn hlăm čar Siam anei mâo klei lu leh kđăp ih mơ̆n, leh anăn hlăm čar ala čar drei, čê čĭ ala čar, ti dăp gơ drei, ba hĭn anăn mâo klei leh tlăn kđăp, ñu mdui pưk hiu drei tơ ti ôh. Snăn drei thâo leh hlăm klei Aê Diê blŭ, ƀiădah phung ti êngao ñu mâo thâo ôh, ƀiădah yang jhat ti dôk gŭm nao. Drei ƀuh leh, hlăm jih jang, hlăm klei truh kơ bruă ngă ƀiădah drei mâo klei, čê čĭ pơmĭn, ƀiădah ba, pơmĭn kčiêm glăk ôh tŭ anei. Tŭ anei, tui si klei Aê Diê blŭ, ñu lač: Kluôm boh lăn ala anei jing bruă yang jhat leh. Ƀiădah lăn ala anei jing klei soh jhat leh tơl mâo klei guh kơang Aê Diê. Snăn. Snăn drei si ngă drei srăng mâo klei dưi. Dưi si dôk kơ jih jang khua pô mtô, pô mtô ăt ñu thâo tơ. Ƀiădah lu mâo mĭn ñu, msĕ si yang tơdah yang ngă jăk pŏk, ñu ƀuh, tơdah yang ngă jăk ñu pŏk, ñu ƀuh, tơdah ñu mâo klei mdê mdê, Aê Diê srăng brei, snăn. Ơ jih jang phung găp djuê êpul, anak jih jang Dêga drei, hlăm phung yang jhat, tui si Êphêsô kdrêč 6. Anăn kơ pă kơ pă dôk čăp bĕ mă kơ čĭt jing ing kơ pă kơ pă kơ ăn sai jing. Klei čĭt, snăn. Mă kơ lŏ kơ đăo či yuôm hĭn, ƀiădah yang jhat dôk hlăm êdê, mtao kiă kriê dôk hlăm lăn ala. Klei dôk hlăm lăn ala anei, ƀu djŏ tơdah brei hruê anei ôh. Yang jhat dôk hlăm lăn ala anei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm ti leh. Aê Diê čuôt drei Êwa Ađam mơ̆ng war Êđen dôk jăk ƀiădah ngă soh lăn ala anei. Snăn lăn ala anei jing hĕ jhat leh, čŏk leh. Lu mta klei tuh rah čăk leh. Klei bi mdjiê tơkăp, kyua klei mnă. Dôk ƀơ̆ng, kyua klei kơ čuă srăng. Dŭm dŭm Aê Diê bi, Ñu bi rai. Hlăm sa, hlăm êa lip. Klah mă kơ arăng čpăn čô ih Nôê. Dua, Sôdôm Gômôrơ. Nah. Ƀuôn Sôdôm Gômôrơ. Leh anăn điêt, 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 điêt. Ăt mâo mơ̆n. Mâo lu snăk. Mâo drei, drei mâo čih, ti čih yap ôh. Snăn. Sa čô Aê Diê bi mtlaih. Ih nao Israel mơ̆ng čar Êjip. Aê Diê mâo ih. Bi mtlaih. Bi kbiă wĕ mơ̆ng čar Êjip. Ti ƀuôn Yêrikô, dưi, mčah, nư̆, hŏng hlei? Hŏng hlei anăn, hŏng anăn Aê Diê. Ƀiădah hĭn drei bi čang mă anăn Aê Diê, ƀiădah drei čang mă anăn mnuih. Nah. Êster, leh anăn pô ñu rông ñu, leh Môrdekai. Haman, pô Yuăn pia là kẻ thù số 1 kơ Môrdekai. Aê Diê mkrah êlan Êster. Ih dôk kơ dôk sa čô mtao Asuru. Mtao Asuru anăn, mtao anăn ñu mâo mâo ngă jhat kơ phung đăo, phung tuai ôh. Snăn. Ƀiădah pô kơiăng ñu anăn. Ñu kăn ñu dôk kơ mtao hŏng klei mnêč, hŏng klei găp lu snăk. Čiăng bi djiê hĕ jih. Djiê hĕ jih yơh phung nao, găp djuê phung Yuđa anăn. Ênuk anăn mtao Asuru ñu kiă kriê kơ jih. Ƀiădah si ngă ñu hŏng hlei anăn ñu mâo klei dưi anăn. Mtao sa phŏ čiăng ngăn prăp mĕt leh anăn ăl kơ Môrdekai mčang pŭ kơ ñu, kơ pŭ kơ ñu anăn. Mra nao ruh kuai Môrdekai. Tui hruê ti mlam, ñu mâo leh. Ñu bi kčah leh, ya leh. Ƀiădah hŏng hlei dưi. Mâo klei ƀuh, mâo klei kâo. Hŏng klei wah lač, hŏng klei kăm ƀơ̆ng huă, mâo klei dưi. Yơh mă. Hdră êlan Aê Diê mkrah hdră êlan. Leh klei kăm ƀơ̆ng huă, tlâo hruê mlam anăn yơh, Êster ñu mtrŭn kơ ƀuôn sang ñu, hŏng anăn pô rông ñu, Môrdekai, kăm ƀơ̆ng huă, tlâo hruê tlâo mlam. Phung doh jăk, ruah phung doh jăk, kăm ƀơ̆ng huă. Mâo huĭ kơ djiê ôh, săn čem lei. Snăn hlăm hdruôm hră Êyôhan dêh 4 êlan 18. Hlei pô huĭ ñu ka mâo klei khăp, ƀiădah klei khăp čuôt jih klei huĭ. Anei. Yơh ñu huĭ ñu mĭn kơ klei arăng bi kmhal. Ară hĭn phung yang jhat ñu ngă kơ drei. Yang jhat ñu dôk hlăm mnuih. Ñu čiăng jing drei jing hlŭn. Ară hĭn drei ƀuh klei phung cộng sản anei. Djăp anôk ñu mâo ai phung cộng sản, ñu čiăng ngă kơ anak čư̆ čiăng Dega drei. Ñu čiăng plah sua mă lăn ia êjuh drei. Klei jăk, klei siam. Ƀiădah drei amâo mâo knang kơ Aê Diê, ƀiădah drei knang kơ mnuih. Mâo lu mnah, wăt khua pô mtô, pô mtô, amâo mâo čiăng mkra, hdră êlan mkra mơ̆n, ƀiădah lač. Ñu ka djŏ čĭt êlan ñu. Leh drei lŏ ngă lăng gơ̆. Kăm ƀơ̆ng huă ƀiădah tlâo hruê, ƀiădah kjuh hruê, ƀiădah Aê Diê amâo wĭt lač. Aê Diê srăng wĭt lač. Snăn ơ jih jang phung dôk hlăm čar Amêrika, leh anăn dôk hlăm čar ala čar ngư. Drei ƀuh klei bi rao thŭn sa păn pluh, dua păn. Truh kơ thŭn dua păn pluh, păn pluh sa si ngă Aê Diê bi rao anak čư̆ čiăng. Drei amâo dưi mtô, drei amâo dưi mblang kơ ñu, bao nhiêu arăng Yuăn pia, bao nhiêu phung khua pô mtô, giáo sư, tiến sĩ, arăng mtô kơ čar dap kngư drei klei, hưn klei mrâo mrang jăk. Mtô čiăng lui kpei, lui hăt, lui nao dôk anei. Ƀiădah lui mă, amâo mâo čiăng lui ah. Lui kơ lui ngă. Ƀiădah Aê Diê bi rao. Lui dưi, lui kơ dưi, lui kpei, lui leh. Ƀiădah amâo mâo pô mtô, amâo mâo pô mjuăt bi rao ôh. Snăn. Ƀiădah si ngă yang jhat ti lač. Ñu lač mơ̆ng pô ki kei ka kiă anăn ti krah, ti krah ƀuôn, ƀuôn čŭ kơ ƀuh, ƀuôn kơ pô. Aê Diê mă bruă. Ƀuôn tơ anăn ƀuôn Israel lač, arăng lač, đăn jăk anăn, pluh dua pluh čô anăn. Pơrông ai bi blah ƀuôn ta pluh pluh tơl ƀing ji. Ƀiădah kâo mă tơkral kơ, roh kah. Ƀiădah kâo mă bruă Aê Diê. Čhăn sem lei. Iâu wĭt iâu nao, iâu wĭt iâu nao anăn. Phung lui kpei, lui hăt, lui klei bi čĭk, klei bi čăm. Gơ̆ čiăng tăp Aê Diê. Ƀiădah hŏng klei pioh mơ̆ng pô lač. Lu mnuih bi kdơ̆ng bruă Aê Diê. Phung bi kdơ̆ng anăn, đa jim blŭ, đa jim kŭp, đa jim đang, đa ih dih drăm. Phung bi kdơ̆ng hăp lŏ Aê Diê. Kơ Yuăn anăn yơh, msĕ si kâo plăk bi kdơ̆ng kơ anôk Ester. Ester ñu mâo klei dưi, leh kăm ƀơ̆ng huă tlâo hruê tlâo mlam, leh anăn mâo phung ƀuôn sang, Yuđa, Môrdekai, leh anăn Ester ñu nao tuôm hŏng mtao. Si ngă. Djŏ mta bruă, ñu ngă, ngă klei hă, ñu bi mdjiê, klei ƀiădah mtao thâo, mtao tuč, mtao Êsô, ñu ngêñ snăk kơ Haman. Hai Ester čô jing pô, anôk, Yuăn pia hoàng hậu, anei, pô jing ung kơ mtao anăn. Knhal tuč. Hlei pô ngă anei, si ngă kơ mtao. Ester ñu dưi sŏng lač Haman. Mă ñu. Mkra anôk ruôt kơ ñu. Ơ mtao, ñu mkra leh anôk ruôt. Ñu čiêm ih anôk Môrdekai. Mă anôk ruôt ñu mơh, leh ruôt wĭt ñu dơ̆ng. Kyuadah mơ̆ng lŏ Y-Môrdekai ñu bi mtlaih leh mtao. Ară hĭn mtao dơ̆ng lŏ bi mtlaih Môrdekai. Snăn ênuk đưm đă ară hlâo, drei hŏng Yuăn, cộng sản, dôk mâo klei knap mñai cộng sản, drei đru diñu, lu mnêč êlan yơh, drei đru diñu, ñu mâo klei dưi ară hĭn ñu bi ngă kơ drei. Anăn bruă anăn yang jhat. Anăn ñu brei phung tê drei mơh. Ñu brei phung anak čư̆ ngă bi ngă anăn phung. Nah, ih ƀuh. Anăn jing bruă, anăn bruă mơ̆ng yang jhat. Nah, lu mnuih anăn si ai mâo yang jhat. Yang jhat dôk lăn ala anei. Mâo ñu bi lu ñu kơ mnuih, mnuih ară hĭn 7, 8 tỷ anăn ñu. Hơn mấy chục tỷ, tỷ tỷ ñu, phung yang jhat ñu. Djăp čô ñu, ñu cai quản, ñu dôk. Hlăm dua klei yăl dliê, yăl dliê tơ anei. Ñu blŭ klă leh, thik čê tŭm ñu. Tơdah ƀuôn sang kâo duah ƀô̆ mta kâo, kmhal klei soh leh anăn wah lač. Kmhal klei soh wah lač. Huĭ kâo mơ̆ng srăng hmư̆ asăp ñu, leh pap brei klei soh ñu, kâo srăng bi hlao klei ruă ñu, bi hlao lăn čar ñu. Ƀiădah drei amâo tuôm ngă ôh tŭ anăn. Mta yang jhat anei amâo dưi biă yan dah, ƀiădah hŏng klei kŭ, hŏng klei kâo, hŏng klei lač, amâo dưi ai. Hlăm hdruôm hră Mathiơ ñu blŭ leh, kdrêč 17. Êlan 18 truh kơ 21. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lŏ kkuh jih jang găp djuê êpul drei, phung pô mtô, khua mtô dôk hlăm čar Amêrika, leh anăn hlăm ti anôk brei drei mâo klei suaih asei mlei, bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang. Amen.